สวัสดีเจ้า คลิปนี้นะเจ้า อี่แม่จะมาอู้เถิงฤกษ์งามยามดีนะเจ้า ต๋ามความเจื้อของคนล้านนานะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นงานขุดน้ำบ่อ ก่อศาลา ละเมียเก่าเอาเมียใหม่ เปิ้นจะต้องถามเถิงมื้อจันทร์วันดีกับปี้หนานนะเจ้า วันดีวันเสียเป๋นกำคุ้นเคยของคนล้านนานะเจ้า เป๋นความเจื้อว่าวันไหนควรทำหรือว่าบ่ควรทำอะหยังนะเจ้า วันดีวันเสียของคนล้านนานะเจ้า จะยึดถือต๋ามเดือนของล้านนานะเจ้า ไปดูคลิปก่อนได้นะเจ้า ว่าเดือนล้านนาฮ้องว่าจาใดนะเจ้า เดือนเกี๋ยง เดือนตุลาคม วันจ๋ม หรือวันบ่ดีนะเจ้า วันจันทร์ วันฟู หรือวันดีคือวันศุกร์ เดือนยี่ พฤศจิกายนนะเจ้า วันจ๋ม วันอังคาร วันฟู วันติ๊ด เดือนสาม ธันวาคม วันจ๋ม คือวันปุ๊ด วันฟู คือวันอาทิตย์ เดือนสี่ มกราคม วันจ๋ม คือวันพัด วันฟู คือวันจันทร์ เดือนห้า กุมภาพันธ์ วันจ๋ม คือวันศุกร์ วันฟู คือวันเสาร์ เดือนหก มีนาคม วันจ๋ม คือวันเสาร์ วันฟู คือวันปุ๊ด เดือนเจ็ด เมษายน วันจ๋ม คือวันติ๊ด วันฟู คือวันพัด เดือนแปด พฤษภาคม วันจ๋ม คือวันปุ๊ด วันฟู คือวันติ๊ด เดือนเก้า มิถุนายน วันจ๋ม คือวันพัด วันฟู คือวันจันทร์ เดือน 10 กรกฎาคม วันจ๋ม คือวันศุกร์ วันฟู คือวันอังคาร เดือน 11 สิงหาคม วันจ๋ม คือวันเสาร์ วันฟู คือวันปุ๊ด เดือน 12 กันยายน วันจ๋ม คือวันติ๊ด วันฟู คือวันพัด อันนี้คือวันฟูวันจ๋มนะเจ้า ต๋ามความเจื้อของล้านนาเนาะ เป๋นความเจื้อส่วนบุคคลนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม กดกระดิ่ง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย